Look at you. What do we have this? Na coconut. He shock you. Wetin dey? They won't tell me say they use this one do sacrifice now. This one wetin? Hey, these people no serious. Hey, see these people. They use this one do sacrifice now. This one wetin? You stupid. They no serious. They no serious. Yeah. No, I go use this. I go dey use this one for ourselves. Me wey I no get acting. Chai! Una sabi. Ah, where this guy go sef? He don comot. Thank God sef. Thank God. The door dey locked. Thank God. I no wan match this thing with am before. Jesus! Wetin I go wan use break this thing? God, this guy don lock door. You can be prosecuted for that. Oh, I love her, Dad. I love her. Oh my days, irú ọmọ wo wá rèé, torí Ọlọ́run? Mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o. Mo jì. Ose Chineke! See, ah, why you open the enter inside now? Ah, ah. You know that one go hard o. You like the person, you like that sort of girl. How you dey? I do. This thing good to for see. This one, maybe I tell you say I wan comot that time. Na where I comot go dey come o. For that day, four junction wey dey there so. Whether na sacrifice dem use am do for there, na so I see am for ground for there, na I carry am o. Ọ̀rọ̀ lọ fún. You see am for ground. For ground, the sacrifice dem put, you know say dem put this thing. Dem put am for ground, put this thing on top. Na I say me, I no go fit pass this thing. You know say me, I like coconut well well. Yeah. Na me put am for there. Ah, hey, you don kill me. Kill you? How? You don kill me. Ah, I don die. Yeah. Abeg. Ah, dem tell me say na friend go kill me. No, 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 na friend go. Yeah. Ah, something wey Baba give me make I go put. Dem say, ah, dem tell me say na my friend dey do me. This one go, ah, ah, ah. I go come take make money, my ritual wey I go do. Yeah.